E ma to awutu jɛ amɔ, o jima kplɔnkpɔn wɛ o vi enɛ jɔ kpowun, bɔ ye gingan ɖɔ mɔmɔ. Bɔ mi ayɛ ɖɔ mɔ lɔ xojra wema lɛ wɛ ɖɔ xo mɔkɔtɔn to afɔnu din, bɔ egbe basi azan atɔntɔ, e basi afi kplɔn sun xwe fo ko atɔn nukplɔnkpotɔ e mɛ mi tin te tɔn. Bɔ ayɛ ɖɔ xojra wema e wa agba mitɔn ji lɛ wɛ mi na ze do o to mɛ na we din to o klewun mɛ. Bɔ mi na ɖɔ na kpɔn ɖɔ Béninois Libéré wɛ to ɖiɖɔ mɔ lɔ Florence Kengbo sin oxo ɖe to ayi enɛ ɖɔ wɔ din, e ma nyi ɖɔ e to awutu jɛ amɔ, e ma to awutu jɛ, jima kplɔnkpɔn wɛ o vi enɛ jɔ. Anyi ɖɔ Béninois Libéré wɛ kan onu mɔnkɔtɔn mɔ bo wa ɖiɖɔ mɔ lɔ nyi o sɛn wuli awuɖa yi na o baɖa yi bɔ e na nɔ hɛn mɛ blo xo wɛ lɔ, e na mɔ oxo etɔn sin o nukun mɛ mɔ. La Nation wɔ wa jrɔ te din bɔ amɔ ɖɔ mɔ lɔ e nyi kplɔn ji alavɔ, e nyi o kanji tɔn lɛ din ɔ, e na wa yi mɛ to o Benɛ to mɛ mɔ. Bɔ mi tɔn sɔ flɛ kpɔn Fraternité, wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o nu ɖe nyi nu bɔ ye ze ɖ'ayi bɔ nyi o nu ɖe anyi kpodo nukɔn na nu Bénin Alafia 2060. Wɔ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ o dotin ɛnɛ wu ji wɛ o wema mɔnkɔtɔn e sin anyi ɖo mɔ, bɔ nu lɛ ɖokpo ɖokpo, tin ɛnɛ sin aliho wɛ ji wɛ ye na wa azɔn gbɔn to nu mɔnkɔtɔn sin aliho, bo wa ɖe oyɛ lɛ do o fi le ɖe ye ɖo bunu sɔn nu mɔnkɔtɔn ji. Actu Express wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ togan mitɔn Patrice Talon e ko ɖe ali na mi din, bɔ mi hɛn mi na ɖo nukun o nu mɔ. Bɔ L'Autre Quotidien wɔ wa ɖiɖɔ mɔ lɔ mɛnu wɛ sigan nɔ nukɔn na o ɖɛmɛ lɛ to din fie mi te ɖo e? Bɔ ɖɛmɛ lɛ wɛ ya, anyi ɖɔ mɔ lɔ mɛ ɖe lɛ to ye mɛ flɛ din bɔ o jan yetɔn wa jɛ sɛgɛsɛgɛ mɔ. Bɔ amɔ ɖɔ mɔ lɔ egbe din, e nyi sɛn dodo gbasa mitɔn, ye ze oxo ɖokpo ɖokpo enɛ sɔ yi dɔn bo do ɖɔ mɔ lɔ o jan ɖe lɛ tin, bɔ o jan lɔ lɛ mɛ, mɛ nɛ wɛ na sin anyi ɖe ji to o ɖɛmɛ lɛ sin agbaji dɔn amɔ. Bɔ mɛ lɛ ka wɛ a na mɔ? A na mɔ o eblibu Michel Sodjinou kpodo o Kusunda kpo, ye lɛ sin ajan wɛ nyi o jan e to o tukla ɖo to o dimɔ. Bɔ a na mɔ ɖɔ Le Potentiel e wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ yewu ɖe to gbe ɖokpo lɔ do kpodo acɛkpikpa kpo lɛ na wɛ e na ba yi gbɔn din bo na do yi mɛ ɖokpo do nukɔn na o jan, bɔ e na nɔ nukɔn na yewu ɖe nyi ɖɛmɛnu lɛ mɔ. L'Informateur wɛ wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ fi le din lɔ ye do yɛ yi go na hungbeji mɔ, bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ wezun ye to wezun hɔn bo na do wa yi tɛ, bo na do ɖu gan na ye ɖe lɛ to e nyi o ɖɛmɛnu lɛ sin agbaji dɔn mɔ. Matin Libre wɔ wa tɔn sɔn wezun hinhɔn lɛ kpo kpɔkpata mɛ bo wa mɔ ɖɔ mɔ lɔ nu ɖokpo ɖe kpo na toxoɖɔgbɛ nyi Les Démocrates tɔn to din wɛ nyi ɖɔ o Sénat ɖe ye ɖo aye nɛ wɛ nyi o nu ɖokpo ɖe kpo te na ye mɔ. Bɔ Gaskiyani Info wɔ wa mɔ din ɖɔ mɔ lɔ o vo ɖiɖe ɖe ja to o sun awe mɛ din lɔ, bɔ mi na do yi o togan yɔyɔ ɖevo, o nu wɛ nyi bo nyi azɔn kpata yewu ɖe to gbe ɖokpo lɔ do kpodo acɛkpikpa kpo mɔ, ɖo ɖe na ba yi gbɔn bɔ mɛ sukpɔ na mɔ tɛn do tɔn bo wa yi ɖe vo wɛ nyi o nu bo to nukɔn na ye din bo nyi azɔn ɖaxo wɛ na wa. Bɔ e kan yuyu etɔn do o wewe ji to fi le mɔ, bo wa ɖe o togan Patrice Talon sin o yɛ do fi le, bɔ wɔ su e to o vo ɖe mɔ. Bɔ a na yi ɖɔ nyi a na mɔ nu mɔnkɔtɔn lɛ xia, o kpɔn wia wewe a na do xɔ xojra wema to eto agban ji, bɔ a na sɔ mɔ ye to o kanji ɖiɖi a to kpikpɔn mi ɖo to Madame Arthur sin o gɔnu lɛ ji ɖo, bɔ vijɛnɛ nyi ɖɔ ni sɔ.